जय श्री राम जय श्री राम दोस्तों। तो गाइस, हमारी मतलब वीडियो मतलब काफ़ी दिनों में आ रही है और ये भाई मतलब यार मांडो तो मां करे, बहुत टाइम में वीडियो बहुत टाइम वीडियो में आ रही है। तो यार, वीडियो को एंजॉय करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और आप अगर हमारे चैनल पर नए हो ना, तो यार सब्सक्राइब जरूर कर देना और लाइक का बटन जरूर दबा देना, क्योंकि हमारे को मोटिवेशन मिलता है। और वीडियो को शेयर करना। वीडियो पूरी देखें और एंजॉय करें। कमेंट तो इतने करना कि पढ़ पढ़ के हम थक जाए। कमेंट अच्छा अच्छा से करना। मिलते हैं अगली लास्ट सीन में। अरे यार मोहित दादा यार, कई करूँ यार? कई? मारो बुआ को मांडो अलग है, बुआ की छोरी को। यार पेपर है यार, परसों के दिन यार, कई करूँ यार? अरे मु कई की रो, तू पेपर में ध्यान देना, मांडा वाणा के चक्कर में नी रहनो कदी भी। हाँ? काकी मु बताऊँ, आई जस्तर की लाड़ो है, उनकी लाड़ी भागी गी, तो दूसरी नाते नहीं जाऊंगा के? तो तू अगले साल नाची ले जे। वेंडा। सब वही जावे। हाँ। अरे, शादी में मस्त वेता है। भणाई घणी बढ़िया चीज है, तू एक बार पकड़ेगा ना तो फिर लाइफ जीवन खुशी, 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 खुशी। है नी? हाँ, बढ़िया बात की रो। भणाई में ध्यान दो नी। हाँ, बिल्कुल। हाँ, तो मु अस्तर ही करूँ। चल, ठीक। मांडो तो वेतो रहेगा। हाँ, मु जाऊँ अबे, मारे भणाई का काम है। अरे। रे? कई वेंडी वेंडी बातां करी ना, कई करिया? अरे, यो की रो के इनके मांडो भी है ने पेपर भी है, तो कई करना? नु वातां कर रो। हाँ, तो तने कई क्यो पछे? मने क्यो के पढ़ाई में ध्यान दो। घणी फोकट बात कर दिया है। अबे, बामणा सो कई बोल रहा आप? घणी फोकट बात कर दी। मांडा की रीत बार-बार वेरी, रीत बार-बार वेरी कई? यो इज तो की रहा हूँ। हाँ? देख ले। अरे यार। रीत के बार-बार वेरी कई? शर्म आई तो नहीं कहता। पेपर तो अगले साल दी देगा ऐसो। वेंडा, हाँ खावा वाले कई कई करनो पड़े। हाँ। फिर वहाँ जिमणो, वो सब। हाँ। जामुन ने आमुन ने, बार-बार वेरी की रीत? शर्म आवा वाली बात कर दी। भणाई भी बार-बार। भणाई तो वेती रे, भणाई तो वेती रे। भणाई तो फिर अगले साल परीक्षा दी देगा। वैसे ना तो आदत है। काओ पामा? आदत था। हाँ? आदत है मने तो। आदत है मने तो वैसे ही। रीत के बार-बार वे की? बता नी अबे। बात तो मने गलत लगी री बिल्कुल, यार, मांडा मांडा कर रहा हो। मारी बात हुण, तू तो जा, मारी बात हमज, मु कई की रो। तू तो जा था बुआ का मांडा में, वटे वहाँ जा जे, जो तो आपने कई कोनी, बुआ ती की दीजे, कोई नानी जमी जा तो बुआ ती की दीजे। हैं? हाँ। अस्तर वे? हाँ, इतने की दीजे कि थारे मांडो ही जाए, भणे वणे एक साइड लागणो। मांडा ही मांडा करो। भणाय, मांडा कर लगा आप ही रीता फिर। करे नहीं, हाँ। मी जिम्मा आप से माँ केरी का। तू भी कटे जाई रो तो नहीं आज? मु जीमवा जाई रो, मारे पेपर है खाली। हाँ, जामुन आमुन बके खाई ना हुँ, जो भणवा वारो मने कने के कई ज्ञान दी रो। हाँ, यो तो भणवा वारो तो ज्ञान ही देवे पामा, कि वो तो अनपढ़ थोड़ी ना। ले, मु भी चालू, आपी तो दोई चाला। चला कई? हाँ। मांडा में चला, दोई चला। पण अरे, पर चला। मने बुआ भी के दिन। जाओ, मारे मुँह तू, तू भण जे। अरे यार, नहीं, तू नहीं, भण तू तो रे। अरे यार, गुलाब जामुन खाना नहीं।